Sahabat YKB, puji syukur kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB GKI TV. Kotong perenungan saat ini diambil dari buku renungan Wasiat yang dia pung judul Anugerah bagi Dong yang Rendah Hati. Berdasarkan Mazmur pasal 51 ayat 1 sampai ayat 17. Ayat perenungan ada di ayat 12. Bikin be pung hati tahir, ya Allah, dan bikin baru be pung batin ju deng roh yang teguh. Sodara-sodara, kotong pasti tau ang, son samua orang mau ditogor kalo dia bikin salah. Apalai mau rendah hati ko minta maaf. Malah bisa-bisa dia kas salah orang lain, kas kambing hitam orang lain, padahal dia pung salah. Jadi rendah hati tu talalu susah. Nah, sodara-sodara, sapa o yang son tau carita tentang Daud dan Betseba? Kotong samua tau, Daud tu parna maloi waktu Betseba mandi. Aduh, itu perempuan pung manis lai, pung cantik lai, sapa tu? Ya, namanya raja, ada sa dia pung cara untuk bisa dapat Betseba. Dia pake cara yang licik untuk bunu Uria. Nah, sodara-sodara, dan cerita Alkitab menjelaskan atau kas tau sang kotong bahwa Daud ni pada akhirnya dia sadar. Waktu Nabi Natan datang, kas tau dia pung aib, kas tau dia pung dosa, ko suru dia mangaku, dia sadar. Sebagai raja dia son marah. Dia sadar bahwa dia terlalu berdosa di hadapan Tuhan. Andia ko dia berdoa, "Tuhan e, kas tahir be pung hati, kas baru be pung batin." Dia tau bahwa Tuhan mampu mengampuni dosa, karna Tuhan tu maha kasih. Tuhan tu maha kuasa. Jadi dengan segala kerendahan hati, dia mohon di dalam doa kepada Tuhan. Sodara-sodara, coba kotong bayangkan, seandainya ada pejabat atau raja, kotong pi omong dia pung aib, kotong pi omong dia pung dosa, ko suru dia mangaku, ko bertobat. Mo mati nah, pasti lu tampias. Nah, sodara-sodara, tapi Daud ni rendah hati. Dia sadar betul bahwa Tuhan pake Nabi Natan untuk tolong sang dia. Mungkin selama ini dia ju tidor son sonu karna dia pung dosa yang talalu berat. Karna itu dia mohon pengampunan. Sodara-sodara, Allah yang kotong sembah tu memang maha kuasa, maha kasih. Jadi biar kotong pung hidup balemos dosa ju, Allah tetap sayang sang kotong. Kadang-kadang son sadar, kotong su talalu jalan jao dari Tuhan. Jadi kalo ada orang yang datang togor sang kotong, kotong son usa boto-boto, kotong son usa maruak, kotong son usa mara. Tapi kotong harus bersyukur, karna dengan begitu kotong bisa sadar atau kotong bisa datang pada Tuhan. Karna Tuhan datang dengan berbagai cara untuk menolong kotong. Jadi kalo sa kotong rendah hati dan mau datang pada Tuhan, mengaku kotong pung dosa, Tuhan akan sama seperti seorang bapa yang lari pi polo ame sang kotong, karna dia pung ana yang su hilang, dia rindu sakali karna dia pung ana su kambali pada dia. Nah, saudara-saudara, begitu su cara Tuhan untuk datang mengampuni orang yang mau rendah hati, mengaku bahwa dia adalah orang yang berdosa dan mohon pengampunan dari Tuhan. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.